Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара. Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Рџьабаа ахә ҳаракны ишьоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәыԥҩык ҳтәылауаа рнапаҿы ириҭеит аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. 80 шықәса раԥхьа Қарҭ дҭадырхеит Аԥсны иналукааша ауаажәларратәи асоветтәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ Нестор Лакоба. Ҳтәыла аенергетика аусхк аҭагылазаашьа атәы далацәажәеит Амшын Еиқәафымцамч еиҳабы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿ. Аԥсны ауаажәларратә усуреи, акультуреи, аҟазареи, аспорти русхк аҿы рлагалаз агәыԥҩык ҳтәылауаа иранашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рнапаҟны идиркит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ашықәс анҵәамҭаз аихшьалақәа ианраамҭоу аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигоит зегь реиҳа ихадоу агәырӷьаратә уснагӡатә. Ҳтәылаҿ иара аҿы иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы иранаршьоит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша орден. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба еизаз зегьы ирыдиныҳәалеит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иҳәеит, ҳтәылаҿы ишыҟоу аихьӡарақәа, урҭ зыбзоуроугьы ааԥсарак ҟамҵакәа, зус аҿы аихьӡарақәа аазырԥшуа ауааԥсыра шракәу. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Иахьа ҳтәылаҿы иҟоуп аихьӡарақәа. Ари шәара шәеиԥш иҟоу, пату зқәу ауаа иахьрыбзоуроу рацәоуп. Иахьа абра иҟоу дасу шәнапы алакуп ақыҭанхамҩа, аҿар рааӡара, акультура, аҟазара, аспорт уҳәа егьырҭ аусқәа. Иахьа ишәыдаагало аҳамҭақәагьы шаҳаҭра руеит дасу хаҭала шәызҿу аус аҿы ишаашәырԥшуа аҭакԥхықәра, шәзанааҭ абзиабара, аԥсадгьыл ашҟа агәыбылра ду. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч ӷәӷәа, аманшәалара, ԥхьаҟатәи ақәҿиара ҿыцқәа. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп аҿар рааӡареи, акультуреи, аҟазареи, ауаажәларратә усуреи рҿы злагала дуу. Раԥхьа Ахьӡ-аԥша орден ахԥатәи аҩаӡара ианашьеит аҿар рааӡараҿы злагала дуу Шьурбеи Константин-иԥа Аџьба. Ари аҩыза ҳамҭа ду, аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду, ҳәарас аҭаху, ҳазынгьы ҳзыҳәан уи насыԥ дууп. Еиҳарак ашықәс ҿыц уажә ҳҭалоит хара имгакәа. Сара исҳәарц исҭаху, сара исԥыхьашәаз иахьа аҳамҭа хәыҷык схахәы збаауа. Схахәы збаауеит, избанзар сара саҵкьыс аџьабаа збахьоу ирацәаӡаны, аус зухьоу аҵара реиҵааӡараҿы ирацәаӡоуп Аԥсны. Ара лымкаала дызбаӡом, иахьагьы ианаршьаны иҟан аҳамҭа ду Барцыц Мсас Ҳаџьым-иԥа, сырҵаҩ дуӡӡа иакәын. Уи 94 шықәса дырҭагылоуп, сара иахьа 21 шықәса. Уи са сырҵаҩ иакәын, убригьы саргьы иахьа еицҳауан. Агәра шәсыргоит, сара сзыҳәан даара инасыԥ дуӡӡоуп. Сара сзы акәӡам, сара иара изы ауп сзыгәырӷьо. Сара иаҳа сеигәырӷьоит убри аҩыза аҳамҭа иахьиԥыхьашәо. Шәызынгьы шәзыҳәан, ҳазынгьы ҳзыҳәан иахьа иҳамҭа дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҳажәлар ҳаҩныҵҟа бзиа ҳаибабаны пату иқәҵаны иахьа ҳаидгыланы, ҳҳәынҭқарра ҳацхрааны, ҳҳәынҭқарра ҳаидгыланы, ҳҿаргьы ҳааӡар, ҳкультурагьы еихаҳҳар, зегьы, зегьы аганқәа рҿы ҳаидгыланы пату иқәҵаны ус еицаҳуар, убри зегь реиҳа насыԥ дуӡӡас исԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша орден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп амузыкатә ҟазараҿы, Аԥсны акультураҿы злагала дууз Аида Ашьхаруа. Зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ сынтәа лыԥсҭазаара далҵит, аҳамҭа лнапаҟны илыркын уи лыԥҳа. Амилаҭтә литератураҿы иааирԥшыз алшамҭақәа рзы Ахьӡ-аԥша орден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Витали Амаршьан. Гәык-ԥсыкала шәарҭ зегьы ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ҭаацәала анцәа шәнаишьҭлааит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа иҟашәҵаз ақәцарақәа рзыҳәан. Абри исҳәаз инацҵаны, гәҭыхак аҳасабагьы исҳәарц исҭаху убри ауп. Шәарҭ ижәдыруеит, ашәҟәыҩҩы зыжәлар ирыламысуа ҳәа дшыԥхьаӡоу. Ажәлар рҳәоу еиқәымшәо, ршьаҿақәа еиқәымшәо, ԥхьаҟа маҷк ацара рцәыуадаҩны ианыҟалалак, шәара шәазхәыц, урҭ ирыламысуа ауаҩы иҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уи аҩны дахьтәоу иқьаадқәа имҵаҵаны, ижәлар дахьрыламысо аҟынтә мацарагьы, иус игәы мыҳәо, икалам импыҵшәо аҟынӡа днеиуеит. Са исҭахым абри аҩыза аҭагылазаашьақәа Аԥсны иҟаларц. Са исҭахым аҳәоуеиқәымшәара ҟаларц. Са исҭахуп ҳажәлар ҿык еицацәажәаларц. Ижәытәӡатәиу ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ауасхыр азышьҭазҵаз, ауасхыр ҿыц азышьҭазҵаз Владислав Арӡынба еиликааз амҩа шьаҿеиқәшәала ҳанхымшәо, зегь ҳаӡәыкны ԥхьаҟа ҳцаларц сҭахуп. Аофициалтә усмҩаԥгатә ашьҭахь аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аҳамҭақәа занашьоу ҽааныбзиала ҳәа раҳәо, ҳазҭаало ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит 2014–2016 шықәсқәа рзы алитературеи аҟазареи архитектуреи русхкаҿы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа ранашьаразы. Аусԥҟа инақәыршәаны акомиссиа аӡбамҭала Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ранашьоуп Виачеслав Аблоти аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз асахьаркыратә фильмқәеи амультипликациатә дублиажқәеи рзы, Вахтанг Аԥҳазоу ажәеинраалақәа реизга «Зымцахә еиқәу» азы, Людмила Гәымба аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иналыгӡо амузыкатә ԥҵамҭақәа рзы, Владимир Занҭариа «Бзанҵы» захьӡу ажәеинраалақәа реизгазы, Даур Начҟьебиа ароман «Аҵх аҿықә» азы. 80 шықәса ҵит Аԥсны иналукааша ауаажәларратәи асоветтәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ Нестор Лакоба Қарҭ дҭадырхеижьҭеи. Иахьа Аҟәатәи ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дыргәаладыршәеит аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра, ашколхәыҷқәа. Иара убас иахьа Гәдоуҭа игылоу Нестор Лакоба ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион ауаажәларра, имҩаԥыргеит амитинг. Ажәабжь иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба Аԥсны аҭоурых аҿы иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩын, аԥсуа большевикцәа раԥхьагылаҩ. Март 1921 шықәса рзы ақырҭуа меншевикцәа нықәырца, Аԥсны асовет мчра анышьақәгыла нахыс, усҟан 29 шықәса зхыҵуаз Нестор Лакоба ажәлар драԥхьагылаҩны дыԥхьаӡан. Аԥсны ахала ахы иақәиҭны иҟаларгьы зырҭахӡамыз зынӡа, Аԥсны Қырҭтәыла иалазар рҭахын, аха усҟантәи аамҭазы убри ииааит рызынтәыкгьы. Убра иара идгылақәаз, абас иҟоу Ефрем Ешба еиԥш иҟоу, Акьырҭавагьы, акоммунистцәа иӷәӷәаны иаҿагылан, Аԥсны ҳәынҭқарра хазны абас иҟарҵеит, союзная республика ҳаизашәҭ еиԥш. Аԥсуаа аколхоз иалаларгьы рҭахӡамызт, агьиӡамызт, аха убригьы ицәырымгаӡакәа, абрахь Москваҟа, анахь Қарҭҟа аумагьы ицәырымгаӡакәа, убри ижәлар драцәажәо, драцәажәо, убрагьы ижәлар еиқәирхеит. Нестор Лакоба иҭахын Аԥсны Қырҭтәыла алгара, уи дазықәԥон. Сталини иареи ирыбжьаз аизыҟазаашьа бзиақәа рзы аамҭак азы идгалан Москва аусура далагарц, аха мап ацәикит. Шықәсык ашьҭахь Тифлис апартиатә еизарахь даныҟаз асасааирҭаҿы идунеи иԥсахит. Уа иҭархара Сталин ибзоураламкәа ҟалашьа амаӡамызт. Сталин идҵа акәымзар, Бериа ак ҟаиҵараны дыҟаӡамызт. Иара Қарҭ дахьҩеизгьы уа иҩны днеип ҳәа игәы иҭаӡамызт, аха иан аҭел дарсны, уара иуҭаху аԥсыӡ, акамлаҳ, иӡны исымами, Нестор, ушԥамааиуа, счеиџьыка агьама мбакәа уцома ҳәа, абас иан дарсны, Бериа иан дарсны, Лакоба дцар шиҭахымыз аҩны днеит. Днеит, аха ишҳамыз аҩы, иара аԥсыӡгьы, аҩы иижәуазгьы абас ашҳам злаз ачыс ирҭеит. Ари ԥсуаҵаслагьы, Кавказ ҟазшьалагьы иҿаасҭаӡа ихәымгоу усуп, аха абас иҟаиҵеит Бериа, ус акәын, иара Анцәа дшишәаз. Аԥсуаа рыншԥа иакәын. Ашаҳаҭ даанырмыжьуа абас мацара иҟалаз ауп абри ахҭыс инаркны. Декабр аанҵәеит, 37 шықәса азыҳәан, февраль инаркны, Нестор ажәлар драӷоуп ҳәа абас ирыларҵеит. Сталин иарбанзаалакгьы, венок аума, адышшылара ҳәа акы ааимышьҭӡеит. Ара амитинг дуӡӡа ыҟан Аҟәа, мыжда хжу. Ара Кьалашәыр аҿынӡакәа адәыӷба ахьынӡаауаз, уантә иҭоубыҭ иаҵаланы, ажәлар убасҟан еиԥш имеизаӡыст. Аҳәынҭқарратә усзуҩ анышә дамардеит Аҟәа аботаникатә баҳчаҿы. Нестор Лакоба дыршьижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы, иахьа ибаҟа ахьгылоу аҭыԥ ахь иааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашколхәыҷқәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы Нестор Лакоба илагала шырацәоу, уи ихьӡ еимырдалароуп абиԥарақәа. Многое было сделано этим человеком для того, чтобы Абхазия состоялась и состоялась таковой, какой она сегодня есть. И память об этом человеке должна передаваться из поколения в поколение. Сегодня Кабинет министров принимает соответствующее решение о создании государственного учреждения на базе бывшей квартиры-музея. Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи аԥҵара шаҭаху атәы рҳәон аҳәынҭқарратә усзуҩ, иҭоурыхи иԥсҭазаареи ҭызҵаауа ҳазырҿцәажәоз аҵарауаагьы. Альбина Жьиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара. Ирылацәажәаны иӡбан акадртә зҵаарақәа, аҳәынҭқарратә еилакқәеи аусбарҭақәеи реиҳабацәа рхаҭыԥуаа рышьақәырӷәӷәаразы. Убасгьы аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аусушьа аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәан. Излацәажәаз егьырҭ азҵаарақәа ртәы Сариа Смыр ланҵамҭаҿ. Аминистрцәа реилазаара аилатәара иалагеит акадртә зҵаарақәа рыхәаԥшрала. Убас Аԥсны аҳазалтә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаас иҟаҵоуп Мсоусҭ Шамба, Аслан Џьынџьал, Ушьангьы Кәыҵниа. Квалифицированные, ответственные, серьёзные люди. Спасибо большое Кабинету министров за поддержку. Акадртә зҵаарақәа рылацәажәара иацҵо атехникатә хылаԥшреи астандартқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Ераст Агәмаа, аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩс Мзиа Мчыԥҳа, абнанхамҩа усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Камо Мелкумов. Аминистрцәа алацәажәан ақәҵара рыдыркылеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аҭоурыхтә мемориал музеи аԥҵареи Баграт Шьынқәба ихьӡ зху амемориалтә ҩны-музеи аиҭашьақәыргылареи рзы. Фонды есть, и Министерство финансов, мы предложили проект, значит, в следующем году по несколько штатных единиц, а уже просто музей будет формироваться несколько лет. И поэтому такой первый шаг сделан, и уже будет в 17-м году более подробный план мероприятий представлен. Анаҩс ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусушьа аԥҟара. Ари аилак аԥҵан 2016 шықәсазы. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иақәнаҵоит: актәи, ишьақәырӷәӷәазаат аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы иазку аԥҟара. Аҩбатәи, еиҭакзаат 2017 шықәса ажьырныҳәа 1 азы аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аҳәынҭқарратә бызшәатә политика Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы алаҵарала. Ахԥатәи, ишьақәырӷәӷәазааит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарра еилакы аусзуҩцәа 2017 шықәса рзы, егьырҭ ашықәсқәа рзы иреиҳаӡоу рхыԥхьаӡара 23 штат рыла. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра бызшәа аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы иҟаҵоу маҷӡам. Урҭ зегь реиқәыԥхьаӡара ара сзалагом. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара, ҳазҭало ашықәс ҿыц инаркны, шәызхагылоу мамзаргьы напхгара зышәҭоу аусҳәарҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рзы аилаки шәареи аус еицура еицҳалшап ҳәа сақәгәыӷуеит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ари аус аҿы макьана иҟаҵатәу шырацәоу, иара убасгьы агәыӷра аирԥшит аилак аусура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа азы. Уи аанаго, ҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа, аусқәа рацәаӡахоит, ҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа, ахархәара, агәыӷрақәа иадаҳкыло ари аусбарҭа аусура, зегьы анагӡара шәылшоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп, ҳаргьы иҳалшо ала ари аусқәа рҿы ҳшәывагылазаауеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ақәҵара рыдыркылеит арыжәтәи аҭаҭын аалыҵи ракцизтә маркақәа рзы. Анаҩс ишьақәырӷәӷәан аԥсабаратә газ ахәԥса ҿыц. Предлагаем утвердить розничную цену на 1 килограмм сжиженного газа в размере 50 рублей. И цену в соответствии с тем, что в одном баллоне 11 килограмм, одного баллона 550 рублей. К сожалению, нам приходится идти на увеличение цены. Цена, ещё раз говорю, на 1 килограмм увеличилась на 10 рублей. Но хочу вам напомнить, уважаемые коллеги, что последний раз цена утверждалась 24 декабря 2013 года, то есть Ровно 3 года назад практически. Аиҳабыра реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Сариа Смырԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 15-ҩык ансамбль рнапхгаҩцәа, аусдкылаҩцәа, еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа русзуҩцәа аҳамҭақәа ранашьан иахьа Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы. Агәырӷьаратә ҭагылазаашьа аҟны урҭ зегьы рнапаҿы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи 50 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭеи. Иазгәаҭатәуп, есышықәса еиԥш аԥаратә ҳамҭа анашьара шаԥшьыргаз аусдкылаҩцәа Геннади Ҭыжәбеи Акаки Сангәылиеи. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшынеиқәафымцамч» аиҳабы Аслан Басариа. Иара даалацәажәеит ҳтәыла аенергетика аусхк аҭагылазаашьа. Убри аан иҳәеит, февраль 2017 шықәса рзы Егрытәи афымца станциа аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы астанциа аусура шаанкылахо. Макьана аҵыхәтәанынӡа еилкаам шаҟа мшы уи иадхало, аха уи бжьаратәла 20 мшы рыла ихдыркәшароуп. Аслан Басариа иажәақәа рыла, аенергетика аҭагылазаашьа зыруадаҩуа ракәны иҟоуп иажәхьоу афымца цәаҳәақәа, афымца ихшарҭақәа, насгьы ауааԥсыра афымца ахархәаразы ирықәу ауал ахьырымшәо ҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәараҟны аҭҵаарадырраҿы адоктортә диссертациеи акандидаттә диссертациеи зыхьчаз аҵарауаа иранашьан раԥхьаӡа акәны иаԥҵаз аҳәынҭқарратә дипломқәа. Апрезидиум аҵарауаа реилатәара аартуа, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа адоктортә диссертациақәа зыхьчаз аҵарауаа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә дипломқәа еиҿыркаарц ргәы иҭоижьҭеи кыр шҵуа. Иара иҳәеит раԥхьаӡа аҭҵааратә институт ашьақәгылара шыҟалаз. Исгәалашәоит, ианхацдыркыз ҳаиҳабацәа академиа аныҟала ашьҭахь, академиа анеиҿкааха ашьҭахь, Аԥсуа ҭҵааратә институт ала ҳалагеит, избан, уаҳа алшарақәа еиҳа еиҳауп, нас ауниверситет, зҳәаз еиԥш, анцәа иҳәозар, егьырҭ ҳаинститутқәа рҿгьы алшара ҟалоит маҷ-маҷ. Изысҳәо, убри зегьы еиҿызкааз, раԥхьа дгылоуп академиа аԥхьатәи ахада, аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Хьыч-иԥа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, егьшәыдысныҳәалоит иахьатәи ахҭыс. Зураб Џьапуа адоктортә диссертациақәа зыхьчаз рнапаҿы идиркит аҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ зырҵабыргуа адипломқәа. Урҭ ранашьахеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдокторцәа Валери Бигәаа, Омар Маан, Аслан Аҩӡба, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Альдона Ажьиба, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Саманба, Иван Ҭарба, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор. Валери Бигәаа идоктортә диссертациа азкын аетнологиа. Иара уи инапы алакуижьҭеи акрааҵуеит. Жәытәнатә аахижьҭеи абар 45 шықәса ҵуеит, аетнографиа ауп сызҿу. Уажә хаҭалаҵәҟьа сара сызҿу абри аԥсуа жәлар ртрадициатә дин ауп. Убри иазкны кыр усумҭақәагь скьыԥхьхьеит, исымкьыԥхьқәацгьы ыҟоуп, ихиоуп дара, абри ҳазҭало ашықәс азыҳәан шәҟәны, ашықәс анҵәамҭа азыҳәан шәҟәны иҭсыжьырны сыҟоуп, анцәа иҳәозар, иҟасҵароуп. Аҭоурых иазкынгьы исымоуп сара ҩбаҟа шәҟәы арҵагатә цхыраагӡақәа. Уи рхы иадырхәоит ашкол аҟны, ашкол аҟны аҵара аларҵоит. Иара убас аҵарауаа злахәыз апрезидиум аҟны акандидаттә диссертациақәа зыхьчаз аҭҵаарадырра акандидат ҳәа аҳәынҭқарратә дипломқәа ранашьан. Михаил Гәымба, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Ольга Ваканиук, Приднестровиатәуп, 2013 шықәсазы Аԥсны илхьчеит, илыхҵоуп апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ, иара убас Саида Возба, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Асҭанда Ҳашԥҳа, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Наала Касланӡиа, Фатима Кәарҷелиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа. Фатима Кәарҷелиа лкандидаттә диссертациа азкын аԥсуа бызшәа алексикатә стилистика апроблема хадақәа. Напхгаҩыс длыман афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳагба. Аԥсуа лексикатә стилистика ашьақәгылара апроцесс ацара иаҿуп, иҟоуп, еилыкка ишьақәгылахьеит ҳҳәар ҳалшоит, аҭҵаарадырраҿы, афилологиаҿы, аҭоурыхҭҵаараҿы дара иара убас еиԥш ахархәагақәа реицааира шьақәгылахьеит, иуҳәаратәы еилыкка, зегьы рыла иаҿиара амҩа ишану, даҽа бызшәак ишаҵамхо, абри ҳаҭҵаара иаҳнарбеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭҵаарадырра аҟны зҽалызкааз дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба. Аилатәара иалахәыз ҳазҭало Ашықәс ҿыц рыдныҳәало иазгәеиҭеит, имҩаԥгаз аус хра злоу акы акәны дшахәаԥшуа. Ишәыдысныҳәалоит иахьа аԥхьаӡа акәны абра актәи адиплом ҳәа инаркны зыхьӡ ҳәаз фҩыуаак адоктортә диссертациа зыхьчази, даҽа фҩыуаак акандидаттә диссертациа зыхьчази. Ари аҩыза ахҭыс даараӡа ҳаԥсуа ҭҵаара аҿы акәым, иара Аԥсынра ахьӡ аҭыгара азыҳәан акрызҵазкуа усны ишыҟалаз. Адиссертациақәа Аԥсны ихьчо анаҩсан, Аԥсны анҭыҵгьы абра ирхьчаз адиссертациа агәра рго аҟаҵара азыҳәан абри амҩахь ашьаҿақәагьы рыҟаҵара ҳаҿуп. Аҵыхәтәаны имҩаԥгаз аилатәара аихшьаала ҟаҵо Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа иҭабуп ҳәа раиҳәеит аусмҩаԥгатә аиҿкаараҟны ацхыраара рызҭаз аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра, иара убас аҵарауаа Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден занашьаз Даҭикәа Кикориа. Иара данқәыԥшӡаз инаркны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далагылан. Акыр шықәса инеиԥынкылан аус иухьан Баслахәтәи абжьаратә школ рҵаҩыс. Асовет Еидгыла ахаан иныҟәигахьан еиуеиԥшым аҭакзыԥхықәу амаҵурақәа. Аибашьра ашьҭахь 8 шықәса инарзынаԥшуа аус иуан Баслахә ақыҭа хадас. Араион абыргцәа рхеилак далахәын. Даҭикәа Кикориа дыздыруаз ирҳәоит Аԥсны дшацәыӡыз зажәеи зуси еимадаз апатриот иаша. Ҳқыҭа даҳагхеит ақыҭа рҟны еицырдыруаз, аҩнаҭа бзиа иалҵыз, ахаҵа бзиа Давид Муџьа-иԥа Кикориа. Ари даара џьабаа збахьаз хаҵан ҳқыҭа рҟаны, аҩнаҭа бзиа иалҵыз, иара Муџьа ҳәа иҟаз ақыҭа аамҭа акагьы ныҟамыз аамҭа азыҳәан ақыҭа еиҳабыс дыҟан, ақыҭа аԥхьагылаҩыс дыҟан, ақыҭа асельсовет ныҟаз асельсовет еиҳабыс дыҳаман. Иара иҟазшьа, иара иуҩышьа, иара иеидгылашьа, иара иџьабаа ақыҭа рҟаны даара идууп. Ари пату зқәимҵоз, пату иқәзымҵоз ҳқыҭа рҟаны уаҩы дыҟам. Очамчыра ахадара раԥшьгарала араион аҿы инхо 100 ҭаацәарак рҟынтә 200-к ахәыҷқәа аныҳәатә ҳамҭақәа рзыҟаҵан. Иалкааз аҭаацәарақәа иреиуоуп ахшара рацәа змоу, зылшарақәа ԥку, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу. Аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц. Зегьы ргәы шаҭаху убас иаԥылалааит, ргәы бзианы, рхы бзианы. Абра иахьа ҳазҿу аҭаацәара, алшара змам, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа 100-ҩык рҟынӡа абас аподаркақәа рзаҳҭеит ахәыҷқәа. Абра отдел молодежи аԥхьа инаргыланы иахьа зегьы рыҩны аҟақәа рахь инаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, анырра анаҭоит иԥхоу аҳауақәыӷәӷәара лаҟәы. Ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла ақәа алеира алшоит, ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа, Лаҭа уахынла 2 градуск рҟынӡа, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны гәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус, амшынӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа амчыбжь зеиԥшрахо. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рашьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы ишәымган.